What is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Second Corinthians chapter 4, verse 18. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. God's Promises was written by Karen Huang and read by Joyce Dinkins. Second Corinthians chapter 4, verses 16 through 18. Therefore, we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen, since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. God's Promises, written by Karen Huang. It was painful to see my dad losing his memory. Dementia is cruel, taking away all the recollections of people until there's no remembrance left of the life they lived. One night, I had a dream I believe God used to encourage me. In the dream, he had a small treasure chest in his hands. "All your dad's memories are safely stored here," he told me. "I'll keep them in the meantime. Then one day, in heaven, I'll return them to him." In the following years, this dream comforted me whenever my dad didn't know who I was. I'd be reminded that his disease was temporary. Because he was a child of God, he'd be permanently restored one day. It also helped to remember that Paul described suffering as light and momentary in Second Corinthians chapter 4, verse 17. The apostle wasn't underplaying suffering. He himself had suffered much. He was emphasizing that in the light of eternity and the future glory that's ours in Christ, our troubles are light and momentary. All the glorious blessings we already have in Jesus now and those we'll one day experience will infinitely outweigh them all. Because of God and His promises, we can choose not to lose heart. Even as we suffer, we can live each day in faith, relying on His power to renew us. Let's fix our eyes on His eternal promises today. Let's pray. Lord, even in our deepest suffering, help us look for how our trials can help us grow in faith and trust in you. Remind us of what awaits us in the end and grant us the strength to fix our eyes on your eternal promises. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What suffering are you experiencing? How can God's promises and all that you have as His child help you to not lose heart? Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal el sebechel orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng meral mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mechell, e a delal a mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek a ta el rak me a edei el buil el ngar bab a domkesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua le bechachau tia el bdelul. Diak lodengei a tekoi er a klechad, me a diak lodengei a ungil me a mekngit me a kngtil a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael mo klou el chad. A tekoi el losuub a ngalek a mo teletelel e mo kser ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad el mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei a ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el lorrenges a ngalek el dirk ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekoi, e a tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el lorrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek me ng mo chelellakl el lorael el mo klou el chad e ng diak el mesebsebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el lorrenges a ngalek e dirkak bo longedecheduch, e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek me ng di ngalek a ngalek e oboket a uldesuel me a rengul, e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil, me a kser tir el mo ungil, me a uldekial a beluulechad er a uldesuir, me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil, rokui a uldesuel a ngalek, me a bdelul a ngalek, me a bedengel rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil er a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. Here is Palau's marine and weather forecast today, Thursday, January 23, 2025. Tide schedule today, low tide be at 7 o'clock a.m. at 2.8. High tide will follow at 1:20 p.m., 4.9. Second low tide be at 8:53 p.m., 1.8. Second high tide be early tomorrow morning, 2:54 a.m., at 3.8 feet. Sunset this evening will be at 6:07 p.m. Sunrise tomorrow morning, 6:21 a.m. High temperature expected today will be in the mid-80s and overnight low temperature, mid-70s. Today's weather calls for mostly cloudy skies with a 40 percent chance of showers and isolated thunderstorms. Winds will be east at 10 to 15 miles an hour. Wind waves at 2 to 3 feet and northeast swell at 4 to 6 feet. Friday and Friday night be mostly cloudy with a 40 percent chance of showers and isolated thunderstorms. Winds will be east at 10 to 15 miles an hour. Wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 5 to 7 feet, and north swell at 2 to 3 feet. Saturday will be mostly cloudy with a 30 percent chance of showers and isolated thunderstorms. Winds will be east at 5 to 15 miles an hour. Wind waves at 1 to 3 feet, and northeast swell at 4 to 6 feet, and north swell at 3 feet. Sunday and Monday will be mostly cloudy with a 20 percent chance of showers and a slight chance of thunderstorms. Winds will be northeast at 5 to 10 miles an hour. Wind waves at 2 feet or less, and northeast swell at 3 to 5 feet, and north swell at 2 to 3 feet. This has been a recorded forecast from the National Weather Service Office in Airai. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Belau National Hospital with medical laboratory equipment maintenance services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. This is request for proposal number PCS-2025-10. Public notice from January 16, 2025 to January 30, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. Job vacancy announcement. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on February 7, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a rechad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er a Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor el di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a February 7, 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mengedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide janitorial and cleaning services for the central community health centers and other community health center sites. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Community Health Center Program's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 3rd, 2025. The solicitations and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-15. Public notice, January 17, 2025 to January 31st, 2025. Bidding period, February 3rd, 2025 to February 17, 2025. Bid opening, February 18, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. Thank you. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Office of Climate Change with multiple services and positions: digital products, professional services, climate finance expert, international consultant, GEDSI and climate change specialist, research on traditional knowledge and climate change adaptation, disaster risk reduction. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the National Adaptation Plan's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-14. Public notice from January 16th, 2025 to January 30th, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiilel a Francisca Teliu. Tia subed el oltobed er ngii a Techedbos Meluat Telei, Misa Antonio Bells, Rechetaob Brans Telei, me a Chelidechedong Pedro Merep, el kirel a secherel me a kemeldiilel a Francisca Teliu. Me aki mesubed e ouchais er a rechedemam er a Desbedall, Keiukl me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Francisca Teliu a mlo smecher er a Friday, December 27, 2024. Bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklel el mo tuobed er a Saturday, January 25, 2025, er a 8 el klok er a tutau el mo er a Ngiwal, e mo kemeldiil er a Uchul a Bars el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Francisca Teliu. Tiang a di mo kemeldiil el omengkad el blals er a osisiu el sils. Me a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Ngelodech, me a rengelekel a Blailes er a Adelina Blailes, me a rebebil er kau, me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. E a Choll aki mesubed er a Ongelol me a Salvador Remoket, e a Chad er a Chebsang Steven Kanai, Odaob er a Ibai Harrington Olebuu, me a Harry Besebes, me a Resiung Mai, me losubed er a rechedad el kmo mei me de kaingeseu. E a Ngkeklau aki mesubed er a rechedemam er a kebliil er a Lemolem el kmo mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bells, rengelekel a mle Dilsemiich Riuch Merep er a Dilsemiich Susana Matsuoka, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Gertrude Bukurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Idechong Uasai, me a rengelekel a Kiari Melil, me a rengelekel a Gabriel Renguul, er a Riumd el Stefanus Gabriel, me a Uodelchad er a Ngemelas el Stefalisa Ngiramiong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Misech Teliu, me a rengelekel a Obak me a Lsol, mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ailal me a Teblang, me a rengelekel a Idub Rdiall. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Misech Ngiraterang Kodeprel, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu Isimang, rengelekel a Joseph Palau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel, mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Ebil Techedbos Vicenta Kalu me a rengelekel, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kika Ngirngemedangel, me a rengelekel a Ubul Tabelual, rengelekel a Bulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamasiro, rengelekel a Merraoch Ngirongchui, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antol Teliu er a Umiich Jeffrey Antol, rengelekel a Tmilochol, rengelekel a Remarui Rikebal, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a mle Sechemlong Idechiil Teblang, me a rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmodrang Demei, me a rengelekel a Loi er a Florencio Adelbai me a rebebil er kau, me a rengelekel a Skesuk er a Ngiroirem Sam Masang, me mosubed er a rebebil er kau, rengelekel a Ludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraiuelenguul er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a rebebil er kau el kmo mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Meliksis Katkel er a kebliil er a Ibukel, el kmo mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai aki mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. Ki dirrek el mesubed er a Eaoch er a Dortkoel, me losubed er a rechad er a kebliil er a Kauchii, el kmo mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Mechutedil Ngiraiuet, el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius me a Lsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a mle Ucheldikes el Labed er a Bluud me a Rullel. A Imeliik aki mesubed er a Tkulachudel Teruo Rengulbai, me a Rebluud Marino Rechesengel, me losubed er a rechedad e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Adelina Jacinto, me a rengelekel a Saka Mesubed, el kmo mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Ngireblechei Isaac Sakurai, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el omengkad el blals er a osisiu el sils. E diak a chelungel me a ngeliokl, me tirke el mo sebechir, mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Francisca Teliu. A rael a kmal ungil me di dekasoes er sel sils. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e aki mera el olengit me mei me de chelim. A blo mtechar a rebesum, e mlo diak a omei, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a de kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui er a budech me a bltikerreng. Sain, a Techedbos Meluat Telei, Misech Antonio Bells, Rechetaoch Brans Telei, me a Chelidechedong Pedro Merep. Osisiu el subed er a kemeldilel a Siska Teliu el oltobed er ngii a Esebera Ibedechang Helbert Arong, el mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Ollei aki mesubed er kau el Rutruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau. Ngerchelong aki mesubed er a Rubasech Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak, Maila Absis, Hermina Saiske, mosubed er a rebek el chedad. Ngaraard, Ollei, aki mesubed er a Tias Keras, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osar er a Harry Besebes, me a rebebil er kau. Chelab, aki mesubed er a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois Miaina Temarsel, Esebei er a Kedung Edwin Chokai, Ong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skasang Baklai Temengil Chilton, mosubed er a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, mosubed er a rengelekel a Petrus Pels, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel a Belaluk, rengelekel a Idib, rengelekel a Subris Ermang, rengelekel a Blechong Amalei, rengelekel a Mengloi Manguakl, Arkasius Ngilaterang, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngebuked, e ak mesubed er kau el Dirraturrachel Dilboi Matul, me a Keraremiou Columbus Sakuma, mosubed er a rechedad. Ulimang, aki mesubed er a Dirrachau Emerita Kerradel, Ilolang Miako Andrew, me a Kalista Sie Humiwo, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Ngkeklau, aki mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu, Dilhana Ingais, me a rebebil er kau, Aaron Franz, Jackie Franz, me a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er kau el Jacinta Stefanus, me a Ruth Raiholt Ngiratiou er tia el chelebuul. Ngiual, ak mesubed er a Misech Antonio Bells, Inaria Bells, me a rebebil er kemiu, Iraibai Gregorio Darong, me a rebebil er kau, Iraderbei Sabo Bultedaob, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Umerang Teliu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeu Rengul, me a Magdalena Ngeuakl, me a Aisling Ngeuakl, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Iaoch er a Elia Iaoch, me a rebebil er kau. Melekeok, e ak mesubed er a Ngirmang Moses Uludong, Dirrengerdimau Murako Kitalong Osiar, me a Mihainang Hiromi Rdiall, mosubed er a rebek el chedad. Ngchesar, ak mesubed er kau el Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Uodelchad Ilong Marsil. Oikull, ak mesubed er a rechedemam er a Medal er a Oikull. Ngatpang, e ak mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bekeldil Ebak Kiota, Rubiang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aimeliik, e ak mesubed er kau el Maria Derong Simer, me a Mariko Joseph, mosubed er a rechedad me a rengalek. A ngar er a Oreor, e ak mesubed er a Philom Temengil, Obkal Rekemesik, me a Luis Kalu, Kosue Ueki, me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekemekmad, rengelekel a Ngerchedok Remoket, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikspis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Idechong Hilbert, rengelekel a Malin Senged, rengelekel a Teruko Itaro, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou me a rebebil er kau. Aki olengit er a rechedemam el ulebas a ngklir, tia el subedel a kemeldilel a Siska Teliu, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad er tia el chelebuul, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, sain, Esebei er a Ibedechang Hilbert Tarong. Tia osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uong Urios Eliot Udui, me a Uodelchad er a Ngeriuios el Modesta Udui Ngirasuei, el kirel a kemeldilel a delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu. Tia el kemeldiil el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sebadong, January 25, 2025, er a Uchul a Bars er a beluu er Ngiwal. Me a le uaisei e aki mesubed er a kim kauchad er a Ngeriuios, me de mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el chelsengul a delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu, el mla mo dibus er a delongeled. Me aki mesubed er a rengelekel a Dirrauchul a Bars Umerang Teliu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uong Urios Udui Likur, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uong Urios Ngirateuid, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Uong Urios Timarong Adalbert, me mkasbesubed e mei. Rengelekel a Tmekei Ngeuakl Lengai, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Edeaoch er a Gloria Meriang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei. Rengelekel a mle Uodelchad er a Uios, Iolsau Ikesiil, me mkasbesubed e mei. Rengelekel a Dirramengespar Ritang Bechab, me mkasbesubed e mei. Ngiruios Hokkons Baules, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed el mo er a Ibai, er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai, Bora Mira, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rokui el rukdemaol me a rengalek er a Ngeriuios el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, me outekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel er sils er ngka el delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu el mla mo dibus er a delongeled. Me a dok kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Uong Urios Eliot Udui. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el subedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a subedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Madrengebuked Tamir Mengesau Junior, me a Redar a Iterir Yutaka Mengloi, el kirel a kodelel a Mackenstein Ngiramesubed Rivera, el ngelekel a ta er kid er a Loretta Remeliik Mengloi. Ngka el ta er kid a mlo smecher er a Merikel e mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a January 25, 2025 el Sebadong. Me a bedengel a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, e melemalt el mo er a bai er a Ngardmau e mengemeldiil el mo er a ta el sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu a rechedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngerchelong e aki mesubed er a Uong er a Etei Matias Erbai, me a Uodelchad Lydia Llechel. Osisiu el subed a mo er a Iechad er a Butelbai, Frank Malsol, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Imei, Iror Uemai. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Iungel, Johanna Ngiratrieked, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngaraard aki mesubed er a Harry Besebes, Hans Besebes, Bernardita Johnson, Kebesuul Besebes, Rachel Besebes Ignacio, me a Usia Besebes. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres, Brani Salvador, me a Ebil er a Esebres, Uarang Ulita, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ikerked er a Idis Cleofas Ngirkemius, me a Kliu Yuri, me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Madrengesmos me a Kariuachi, Mlechei Naura Hideos, Tadao Sakuma, Paulina Ikeya, Yunami Isechal, Pristina Mengloi, Rolmii Maet, Loreta Mengloi, Ruth Cherar, John Reinhold Ngiratiou, Imetuker Dave Taro, Matsuda Taro, Ardui Justino Maet, Nestralda Maet, Mitsuhide Subris, me a Meriu Uachi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Redar a Iterir el Ulechong, a Malei, el Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Pirer Ulechong, me a Firista Ulechong, me mei me dekaingeseu. Dirrek el Ngaraard er a Rois, aki mesubed er kau el Ngirarois Francis Kib, Ochob Teruko Beserrak, Ruau Gabriel Adelbai, Kailang Asanuma, me a Marcela Darong, me mkasbesubed e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Rosania Ongrung, Deborah Nagata, Edwin Ongrung, Edmund Ongrung, me a Eduel Ongrung, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a ta er kemam er a Ilek Iskawa, me a rengelekel me mei me dekaingeseu. Ileakl el subedel a Redar a Iterir Yutaka Mengloi, a mesubed er kau el Ngirau Bisiur Kanai, mosubed er a rebebil er kid er a Iterir e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Redar a Iterir Yutaka Mengloi, a dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isaac Sualadaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Uasisang, me mkasbesubed a rengalek er a Irung e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Iechetiid Dwight Alexander, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el subedek el Redar a Iterir Yutaka Mengloi a mo er kau el Ebil er a Esebres Uarang Ulita, mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, er a Lorenza me a Mistika Olkeriil. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tosko Inacio me a Kabenor Francisco Melaitau, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Dirradelbochel Tekla Kodep, Dirrariuch Marta Luus, Antonina Antonio, Christina Obechou Kadoi, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngchesar, aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, Uodelchad Ilong Marsil, me kau el Morimats Kingzio, Esrat Modrang me a Faustina Modrang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er kau el Beouch Demei Obak er a Irur, Doctor Helen Ngirmekur, Albert Ngirmekur, Elizabeth Ngirmekur, Berta Ngirokebai, Magdalena Imetuker me a Willard Kumangai. Ki dirrek el mesubed er kau el Rengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngiraklang Chance Kebong, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngatpang, aki mesubed er kau el Helasio Ngiraibakes me a Mechelins Ngiraked, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Tkulachudel Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur me a Miotel Kloulchad, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ruth Cherar, Ivan Rubiang, Alfonso Sbesungel, Kamrir Medalarak, Josefa Sbesungel me a Gloria Andres, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurei Antonia Wenty, er a Emery Wenty, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Maria Silmai, me a rengelekel a Leleng Blailes, me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ebil er a Merong Stomina Ruo, Erika Remengesau, Ines Remengesau, Leong Remengesau, Victor Remengesau, Kasmir Remengesau, Francis Remengesau, Semdiu Decherong, Governor Ilolang Remengesau, Thelma Ngirameketii, First Lady Valerie Whipps, Judge Anora Rudimch, Belinda Eungel, me a Doctor Catherine Decherong Ubedei. Seba Naruo me a Noro Naruo. Martha Dever me a rengelekel, Maria Hobson me a rengelekel, Roman Mengloi, Eraldil Mengloi, Sandy Mengloi, me a Sheldon Mengloi. Ki dirrek el mesubed er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, Iromel Benedict Mengloi, Belinda Mengloi Ringang, me a Tawi Mengloi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Teo Kuartei, Laura Mangham, Ruth Subris Meluat, Wilson Subris, Donald Ringang, Eledui Omelau, Leola Rechebei, Dirraibeluu Natalie Anastasio, Julia Ringang, Melanie Ringang, Ngeriam Ringang, Ginger Ringang, me a Dilbtuch Ringang. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Esther Telames, Naomi Ngirakemerang, me a Matsumi Taro, Matsuki Taro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim. Ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Ngermeriil, er a Ucheliou Irene Francisco, Felix Francisco, Tel Pascual, Mihaina Miguel Kosiba, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui me a rengelekel a Maredong er a Juanita Keldong, John Ngiraidong, Pamela Imeong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er kau el Francis Meyer, Exley Meyer, Madrachelilai Leoring Iramoai, mei me dekaingeseu. Echang, aki mesubed er kau el Edwin Mario, Lieutenant Governor Joe Kintoki, rengelekel a Elizabeth Kintoki, me a rengelekel a Salvador Kintoki, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou er a kebliil er a Sechedui er a Teliu, e aki mesubed er a Iechad Kemboch Rekemel, Uodelchad Satski Florencio, rengelekel a Joseph Kintol, Dennis Ito, Marian Oya Ito, Berlin Ioling Ito, Nobu Kebelalu, Mark Mabel, Akemi Rekemel, Sinia Rekemel, Maria Otto, Jorang Daniel, Kathy Francisco, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A blai er a Ngesiliong, aki mesubed er kau el Itpik James Ngirachedeng, me a Uodelchad Rosalind Meresebang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir er tia el subed a diak bo lemekngit a rengrir. E mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein Ngiramesubed Rivera el ngelekel a Loretta Remeliik Mengloi el mo er ngii er a Saturday, January 25, 2025, er a beluu er a Ngardmau. Kom kmal mesulang e a Rubak a omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, me a Rdar Itrir Yutaka Mengloi. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, Floriano Felix me a Rukrois Godwin Siliang, el mesubed er kemiu el chedemam el kirel a secherel a ngelekel a Loretta Remeliik Mengloi, er a Mackenstein Ngiramesubed MC Rivera, el mlo smecher er a beluu er a Merikel e a bedengel a mla mei, me ng ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a 25 el klebesengil a kot el buil er chelecha el rak er ngii a Sebadong, January 25, 2025, Saturday, el di mo er a bai er a Ngardmau. Aki mesubed er kemiu el dekauchad el kmo mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, e ngak el Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes me a Rukrois Godwin Siliang a mesubed er kau el Mary Mulei Akwon, me a rebek el dekauchad el chad, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er kau el Augustino Blailes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraidung Isak Sualadaob, mkasbesubed a rengalek er a Idung e mei mngesukemam er tia el secherel ngka el ngeleked el mla mo dibus er a delongeled. E a Chelab, e kau el Tulei er a Merab Severino Ikea, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er kau el Bechekldil Akemi Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebil Otong Helmer Rechelluul me a Matthew Elbelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e mngesukemam er tia el secherel a ngeleked er a MC Rivera. Airai, aki mesubed er kau el Alfonso Kadiasang me a Kubari Elibosang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Oreor, e a osisiu el subed, aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Dorothea Bingelang, Deborah Isaac, Idolodaol Absalom Ngiraklang, Obaklubil Angelina Tebei, me a Mistika Olkeriil Pedro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui, er a blai er a Dilubech, e kemam el ngelekel a Taldil el ngelekel a Lobes a mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Beliliou, e ng subedel Obaklechol Patros Basilio, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me aki olengit a klausubes er a rechedemam el mlo diak lobasech a ngklir er tia el subed, e olengit me a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a MC Rivera el ngelekel a Loretta Remeliik Mengloi el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a omekngeltengat er kid er a bek el sils. Sain, Helasio Ngiraibakes. Tia subed er a kemeldiil me a omekad el blals el oltobed er ngii a Beouch Demei Obak er a Irur, a Rurang me a Subed Tkel, Tmangelbuid Ngiraues Aderkeroi, Ulebedul Flevan Iviangu Ingbrand Uriel Sakasiro, el mesubed er a rechederir er a kebliil er a Ngedengoll me a rechederir er a ikel kauchad el kebliil el kmo a Mackenstein MC Ngiramesubed Rivera, el ngelekel a Loretta Mengloi, el ngelekel a mle Esebei er a Ibedechang Remeliik Mengloi, me a Ebil er Otong er Eriong Remeliik, a mlo smecher er a beluu er a Merikel, me a bedengel a mla mei e ngar er a morgue e mo ulterekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong el January 25, 2025, er a 8 AM el mo mengemeldiil er a bai er a Ngardmau el mo telia el sils e mo medakl er a klou el olekull er a beluu er a Ngardmau. Me aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, e olengit er kemiu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. Ngardmau, a blai er a Ngedengoll er a kebliil er a Ngedengoll, e aki mesubed e olengit er a ngeso er a rechedemam me a rengalek, me mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a blai er a Ngedesiil, e aki mesubed er a Beouch Demei Obak er a Irur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ngedesiil e mei me dechelim e dekaingeseu. Blai er a Sengai, a tokubets el sbedam a mo er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Dilsechei Irung Lakobong me a rengelekel, Dirrabrak Etei Saburo, me a rengelekel er a David Madelutk, Habia Madelutk, Abia Madelutk, Mesiual Madelutk, Uchel Madelutk me a Joram Madelutk. Aki dirrek el mesubed er a Dirroirem Dengelei Blas, me a rengelekel er a Kambes Kesolei, me a Clay K. Rikrik, Korang Fisher, me a rengelekel a Cisco Fisher, Colson Brel Kodep, Evelyn Tomokani, Heather F. Ngiraiuet, Warren Rengul Kodep, Neil Ibesngong Fisher. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirturong Umi Urim France, me a rengelekel a Ulebedul a Fabian Ingo France, Legislator Elvira France, me a Delora France, me a rebebil er kemiu. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Chemadaob aki mesubed er a Tmangelbuid Ngiraues Aderkeroi, Kelkang Aderkeroi, Eangel Aderkeroi, Erriang E. Andres, Rolmii Aderkeroi, Delegate Blesoch Aderkeroi, me a Legislator Norman Aderkeroi. Blai er a Erur aki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Erur. A blai er a Metangelchang, e aki mesubed er a Margaret Williams, me a rengelekel er a Ibuuch Obak, me a rebebil er tir me a rengalek er a blai er a Metangelchang. A blai er a Irbai aki mesubed er a Dirrailolang Antonina Antonio, me a rengelekel a mle Dirribukel Teruko Itaro, me a rebebil er tir me a rengalek er a blai er a Irbai. A blai er a Ngedengoll e aki a Dirrengerkebai Paula Kumangai a mesubed er a rechad me a rengalek er a blai er a Ngedengoll, me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngirdengoll Ngirorong Rechelulk el ngar er ngii a Sabrina N. Osilek me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Ngirdengoll Chan Ruur me a mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Sabina Ngesmaos Takada er a Joyce Taro me a Jada Taro me a rebebil er tir. Rengelekel a Medaliual Rivera er a Kalista R. Merrill me a rengelekel, me a rengelekel a Teresa Rivera er a Melva Sam, Cherry Sam, me a rengelekel a Leong Ngiracheluol Rivera er a Lorraine Rivera, Philip Rivera, Luisa Rivera, me a Julie Rivera. Rengelekel a Rengebau Temol el ngar er ngii a rengelekel a Walter Mariur er a Walter Mariur Junior, Esuroi Mariur, Lebong Mariur, Sana Temol, me a Bradley Augustin, molturk er a demam e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ebil Otong el Eriong Remeliik el Loretta Mengloi, a Roman Mengloi, Lester Nangata, me a Lorenza Kukumai Augustin. Rengelekel a Dirraibuuch Magdalena Imetuker el ngar er ngii a Joselita Ado Hideo, Toai Imetuker, Leilani Imetuker, Ruur F. Imetuker me a rengelekir. Rengelekel a Dirrengerkebai Paula H. Kumangai el ngar er ngii a Albert Holm, T.R. Holm, Faatuala, Michael Holm, Mark Holm, Tarita Holm Besebes me a rebebil er tir me a rengelekir. Rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk el ngar er ngii a Gabriel Sakasiro, Bronia Rabiel, Iwong Sakasiro, Kukong Sakasiro, Toribiong Sakasiro, Oruk Medemk, Justino Sakasiro, Kamesak Demk, Derek Sakasiro me a rebebil er tir. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Tkel Rechelulk el ngar er ngii a Ngirur Trus, Ngeribong el Tkel, Arurang Masubed Tkel, Haruo Tkel, Liad Tkel, Christopher Tkel, John C. T. Teltull, Mary T. Samsel, Gordon Tkel, Arisei Tkel me a rebebil er tir. Tokubets el olengit a mo er a Ngirailab, me ki molturk e le mei a Kiru Pedro, me ki mchelim e ki mesa tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kemam. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Kuiroi Arurang, Rachel Arurang, Inglor Arurang, me a Brick F. Kuiroi, mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Adelbai James Haim Ngiramos, el Christina N. Asanuma, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Tolngii Irbai er a Omlei Tolngii me a Omtilou Tolngii Graib, mosubed er a rengelekel a Udeliu er a Rengelchad Tolngii Ngiraitei, me a rengelekel a Ngirochid Tolngii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a rengalek er aika el beluu, me aki mkauchad er a kebliil er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob er tia el kemeldiil. Me a Ngardmau er a kebliil er a Ngerkebai, e aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Masae K. Isaac, Amania Kerradel, William Kumangai, me a rengelekel a mle Ngirkebai Aichi Kumangai, el ngar er ngii a Pastor Thatcher Kumangai, me a Bradley Kumangai, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngerkebai, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Kebliil er a Teblak, aki mesubed er a Arbedul er a Teblak el Willard Kumangai, me a Dirratmedbab Sadaria Fritz, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Teblak e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebliil er a Ngedilingel, e aki mesubed er a Uormersai Presley Etibek, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngedilingel, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kebliil er a Itolochang, e aki olengit er kau el Kmederang Johnny Tudong, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Itolochang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ngalek, aki mesubed er a rengelekel a Susana Kemesong, el ngar er ngii a Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, Evelyn June Kemesong, Jackie Kemesong, me a Liberei Kemesong, me a rengelekel a Olsudong Oikang, me kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er kau el former Governor Browny Salvador, rengelekel a Aldesel Rebluud, rengelekel a Haruo Salvador, rengelekel a Riosang Salvador, me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Mackenstein MC. Ngaraard er a kebliil er a Meketii er a Chol, aki mesubed er a Ngirameketii el Buchel Sadang, me a Odalbil Iblai Maurois, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia tokubets el ileakl el subedel a Dirrengerkebai Paula Kumangai el mo er a rechederir er a Otong, el kmo mei mngesukemam er tia el ngii a mo ulebongel el chelsengul a ngelekek er a Mackenstein MC el mla dibus er a delongeled. Ngeremlengui er a kebliil er a Klang, e a tokubets el subed a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Margaret Williams, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Klang, e mei mngesukemam er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. Ngiwal er a kebliil er a Ngesechei, e aki mesubed er a Ngirngesechei Jeff Ngirarsaol, me a Dilsechei Irung Lakobong, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngesechei, e mei me de chelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Oribech Rebluud Joseph, me le mei me ki mchelim. Airai er a kebliil er a Debkar, e aki mesubed er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me a Ebil Bachel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Klemengetel a subed a uchul, e a le tang mlo diak el medung kliu er tia el subed, e ng di lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Mackenstein MC. Betok a chelebuul me a chelsang, e dirrek el kmal klou a tereter, me bo lak omei, e di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Arurang me a Subed Tkel. Osisiu el subed er a kemeldiil me a omengades el blals el oltobed er ngii a Roman Mengloi, me a Derrengesmos me a Kariuatsi, Gabriel Sakasiro, me a Kekerel Arurang me a Subed Tkel, el kmo a Mackenstein MC Ngirasubed Rivera, el ngelekel a Loreta Mengloi, el ngelekel a mle Esebel Ibedang Remeliik Mengloi, me a Ebil Otong Ariong Remeliik, a mlo smecher er a beluu er a Merikel me a bedengel a mla mei, me ng ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong, January 25, 2025, er a 8 a.m. el mo mengemeldiil. A kemeldiil a di mo er ngii er a bai er a Ngardmau el mo telial sils e mo er ngii a omelakl er a klou el olekull er a beluu er a Ngardmau. Me aki mesubed e olengit er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, me kasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Me a Ngardmau er a blai er a Ngerkebai, e aki mesubed e olengit er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, me a Masai Kumangai Isak, mosubed er a rebek el dekauchad e mei me de chelim e de kaingeseu. A blai er a Ngerungeang, aki mesubed er a Cheribuk el Ngerungeang, Temedad Meriang, Fermin Meriang, mosubed er a rechad me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu. A blai er a Ngerbachesis, aki mesubed er kau el Sechedui Ngiratnger me a Mike Towai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Blai er a Iuet, aki mesubed er a former delegate Lucio Ngiraiuet, Mary Rechetuau me a Florencia N. Franz, me a rebebil er kemiu me mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er kau el Kmedrang Johnny Tudong, mosubed er a rebebil er kau me a ruchellem e mei mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrorukei Small Beketaut, er a Dirrateblak Daisy Kumangai, Elvis Beketaut, Mercy Beketaut, me a Kiko Udui, mei me de kaingeseu. Rengelekel a Ngetuai Aderkeroi, er a Korang Fisher me a rengelekel. Rengelekel a mle Dirrachemadaob, Delangebiang Aderkeroi, me a Ratmangelwid Ngiraues Aderkeroi, a Tengakl Delegate Johnston Blesoch Aderkeroi, Kelkang Aderkeroi, Eangel Aderkeroi, Ueriang Ei Oseked, Rolmii Aderkeroi, me kasbesubed el ochad me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu. Rengelekel a Iakuchil, Medengelei er a Ulysses Iakuchil, Daudelil Wai Masahiro, me a Ngemes Wai Ngirokebai, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Nobuko Ongklung er a Dirruchei Temengil, rengelekel a Masahiro er a Victor Rengul Masahiro, Rufina Masahiro, Gibbons Masahiro, me a Isaac Masahiro, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Dirrasangor, Rusiang Diakalmad er a Fuana Ngiromlei, me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Diekar Oiterong er a Humiko Oiterong, Madraisau Oiterong, Welda Oiterong, Alina Oiterong, Sere Oiterong, Seloel Oiterong, me kasbesubed el ochad e mei me de chelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Kerrechelulk, er a Kekerel Arurang me a Subed Tkel, me a Ngeribongel Tkel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Kuiroi Arurang, er a Siela Arurang, Inglor Arurang, Brict F. Kuiroi. Rengelekel a mle Ngirngedengoll, Ngirurong, Rechelulk er a Sabrina N. Osilek. Rengelekel a Rechucher, er a Skat Rechucher, me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk er a Gabriel Sakasiro, Febronia S. Rebiel, me a Iuong Sakasiro. Mosubed er a rechad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Adelbai Haim Ngiramos er a Christiana N. Asaruma, mosubed er a rengalek. Rengelekel a Walter Mariur er a Walter Mariur Junior, Esure Mariur, Lebong Mariur, kasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medaliual Rivera, a Kalista R. Merrill, me a rengelekel, me a Mary Ann Rivera Smau, me a rengelekel. Rengelekel a Teresang Rivera, er a Melba Sam, me a Cherry Sam. Rengelekel a Ngiracheluol Leon Rivera, er a Philip Rivera, Lorraine Rivera, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Ebil Otong Ariong Remeliik, er a Loretta R. Mengloi, Roman Remeliik, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me de kaingeseu. Rengelekel a Dirraibuuch Magdalena Imetuker, er a Joselita Ado Aihideo, me a Leilani Aibetebua, me a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Rengelekel a Dirrengerkebai Paulo Kumangai, er a Tiar Holm Fatuala, me a Tarita Holm Besebes, me kasbesubed er kemiu me a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirrubong Ngirmekur, er a Rechetaoch Albert Ngirmekur, Elizabeth Ngirmekur, Doctor Helen Ngirmekur, me a Miriam Kual, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Aiang, aki mesubed er kau el Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, me a Evelyn June Kemesong, kasbesubed el ochad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ollei, a tokubets el sbedam a mo er a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei mngesukemam. Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a Salvador Rebluud, rengelekel a Aribuk er a Tiou Riosang Salvador, former Governor Brownie Salvador, rengelekel a Haruo Salvador, me a rengelekel a Aldesel, er a Samuel me a rebebil er ngii, mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Uchelbil Ilolang Vogt, Ucherutechei Faik Elbelau, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Dilubech, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirturong Urim France, er a Ulebdul Fabian Ingo France, Legislator Elvira France, me a Delora France, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e de kaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirratengadik er a former Governor Wilson Ongos, me a rebebil er ngii, mei me de chelim e de kaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Rubiang Hiromina Beama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Ngaraard a tokubets el subed a mo er a Kuolel el Madrangebuked Tamil Mengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed e olengit er a Techur er a Ngelngii Kasusiro, Dililau Sabet Ngirakesau, me a Lydia Ngirablos, mosubed er a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Matsuda Taro, Mlechei Naura Hideos, Madrangesmos me a Kariuachi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Taro Matsuda, er a Imetuker Dave Taro, Matsumi Taro, Matskiti Ngiraiuet, me a rebebil er tir, mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngirarois Francis Kip, me a rengelekel a Sinsak Kip, e olengit mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldiil e omengades el blals. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Orak, me mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Ngiramerkos Ngiraibai, er a Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai me a rebebil er ngii, rengelekel a Ongklungel, rengelekel a Temol er a Manasia Temol me a Haidi T. Olkeriil, rengelekel a Ana Timarong er a Chiandek Timarong me a rebebil er ngii, rengelekel a Katosang Rimirch er a Salvador me a Mario Katosang, mosubed er a rebek el dekauchad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Mederalmii George Ngirarsaol, er a Tony Ngirarsaol, Jeff Ngirarsaol, Vivian Ngirarsaol Protin, rengelekel a Ingas Masayos, er a Augustin Masayos, Dirretei Goreti Masayos Erbai me a rebebil er kemiu, Ina Jose me a rebebil er ngii, mkasbesubed el dekauchad el chad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a Uodelchad Hiroko Deo, er a kebliil er a Oirem, e mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirraturkedang Tarmau, er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Justina Remaroi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rebek el chedad me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu. Airai a ki mesubed er a Tuchermel Running er a Ariang, mosubed er a rebek el dekauchad el chad er a blai er a Klai, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a Mackenstein. Oreor a ki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Adelbai er a Tang Allen Sid me a rebebil er ngii, mosubed er a rechedad e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Lawrence Ngiraror, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a rechad er a Sewei, me a ki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Lou Jackson Ngiraingas, Ongetiu Haim Rikisiwang, Rukebai Mayumi Remeliik, er a Smols Priscilla Soalablai, Jean Kel, Uodelchad Matskot Kel Philibert, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur er a kebliil er a Sewei a ki mesubed er a Renguul Yusim Bekui, Ongeim Captain Arvin Raymond, Rukebai Sarae Tangelbad, Ratmols Isabella Ridep, a ki dirrek el mesubed er a Ucheldikes Natus Misech, Ucheldesei Flavin Misech, Uodelchad Siana Misech, Judy Misech, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. A lengar er ngii a dekauchad el chad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed e a ki kmal aiamar e olengit me mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Mackenstein MC, el mla mo ulterekokl el di mo er ngii er a beluu er a Ngardmau er a January 25, 2025. Bo lebetok a chelsang e dirrek el mla klou a tereter, me bo lak omei e di dekaklatk er a nglunguuch. Sain, a Rurang me a Subedetkel. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror garbage disposal service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me ak ulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100 percent locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100 percent locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Ng mla mo taem el dongedmokl er a beluad me klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngercheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di lluich me a teblo el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di eim el dart me a okeuid me a kllolem el kluk me a lechub e ng okeim a kleai el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua el 775-2765 me a lechub e ng sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. In order to seal the border, I'm Lisa Brady, Fox News. The White House just confirming President Trump signed an executive order that, quote, suspends physical entry of aliens engaged in an invasion through the U.S. southern border. This as the Pentagon sends more active duty troops to the border, joining service members already there. White House spokeswoman Karoline Leavitt just telling Fox News. This is welcome news from the American people. He is delivering on the promises he made to them already. Some of the other immigration-related orders are already being challenged in court. President Trump criticizing President Biden's last-minute preemptive pardons for family members and January 6th investigators, telling Fox's Sean Hannity he had options before leaving office. I was given the option. They said, "Sir, would you like to pardon everybody, including yourself?" I said, "I'm not gonna pardon anybody. We didn't do anything wrong." And we had people that suffered. They're incredible patriots. We had people that suffered. Mentioning former advisors sent to prison for defying congressional subpoenas. This guy went around giving everybody pardons. And you know, the funny thing, maybe the sad thing, is he didn't give himself a pardon. And if you look at it, it all had to do with him. That interview airs tonight, 9 Eastern on Fox News Channel. This as Democrats express outrage over President Trump's pardons and other clemency this week for hundreds of Capitol riot defendants. Police in Nashville say a 17-year-old opened fire at a high school cafeteria today. The individual wounded two other students, one of them fatally, before shooting and killing himself. Police spokesperson Don Aaron says the shooter was already down when school resource officers got to the cafeteria. There's been no word on any possible motive. The Dow finishing up 130 points at the bell. America's listening to Fox News. A federal judge rejects a new trial for former New Jersey Senator Bob Menendez ahead of a sentencing set for next week. U.S. District Judge Sidney Stein's decision keeps Menendez's sentencing on track for next Wednesday. Lawyers for the former senator claimed the jury, while it deliberated, had access to evidence it should not have seen. Prosecutors admitted back in November that those errors were made, but Judge Stein said there appeared to be no prejudice to the defendants, making a new trial unnecessary. Menendez is expected to get up to 15 years in prison for his guilt on 16 corruption counts. His wife, Nadine, will be tried on similar charges starting February 5th. Gurnal Scott, Fox News. Two businessmen convicted with Menendez are also due for sentencing next week. We're learning now what President Biden wrote to President Trump before leaving the Oval Office. In a customary letter from the outgoing president to his successor, former President Biden told President Trump the American people and people around the world look to the White House for steadiness in the inevitable storms of history, and says his prayer is the coming years will be a time of prosperity, peace, and grace for the nation. The letter was in an envelope addressed to 47. Former President Biden told President Trump he wishes the best for him and his family in the next four years, concluding, "May God bless you and guide you as he has blessed and guided our beloved country since our founding." At the White House, Jared Halpern, Fox News. Just getting word of new evacuations in Southern California, a new fast-moving wildfire in the mountains north of L.A. It's north of the devastating Eaton and Palisades fires that are burning for a third week. Recapping Wall Street, the Dow up 130 points at the close, the S&P up 37 after hitting new highs during the session, the Nasdaq up 252. I'm Lisa Brady, Fox News.